Guiya mana'takhilo'! Guiya mana'takhilo'! Mansen menhalom i manmofo'na na taotao tåno' siha, yan i tumaimanu-ña i lina'la'-ñiha. Machuchule' i nengkanno'-ñiha ginen i tasi, i tano', yan i paluman månglo' siha. Guaha meggai na nengkanno' ginen i hale', tinanom yan guihan siha, nu i makåkanno' nu i taotao tåno' siha. Mafa'tinas lokkue' fektos numa'lågu yan chumocho siha. Hagas ha' gof takhilo' i guihan gi i halom i nengkanno' i taotao tåno' siha. Manmakonne' lokkue' meggai na guihan siha gi i halom i mamåtte, taiguihi i mañåhak, sesyon, låggua, guili, ti'ao, yan i'e'. Manmakonne' lokkue' guihan gi i halom i mattingan, taiguihi i tesson, gåhga, yan båtto. Manmakånno' lokkue' mahongang, påpangpang, hima, aliling, påhgang, pålos, yan pånglao siha. Hagas ha' yan sesso na mafakkai i mane'eguihan siha i kinenne'-ñiha yan i guma'chungi siha. Mañasaonao i dågu, suni, yan gapgap siha gi i hale' siha na tinanom ni makåkanno'. Masen angokko i taotao tåno' siha i sini. Matånom gi i sisonyan gi amånu nai fache' i edda'. Anai mako'ko' i sini, mabo'ok, mafa'gåsi, yan mana'lågu gi i chinahan. Guaha lokkue' na ma chankocha yan sotne yan lechen niyok. I pumalu na ågon, i dågu yan gapgap, umachuli' i mafa'tinas-ñiha yan i sini. Mafa'gollai na nengkanno' lokkue' i hågon suni siha. Mataktak dikike' yan maolek i hagon-ña siha yan mana'lågu yan hånom, finigo' niyok yan asigan tåsi. Guaha nai mana'yiyi guihan i gellai hågon suni siha yan mana'lågu yan lechen niyok. Matånom lokkue' i taotao tåno' siha dokdok, lemmai, fa'i, tupu, chotda, yan niyok. Takhilo' i lemmai na nengkanno' gi i taotao siha. Å'paka' i sensen i lemmai yanggen gada', yan kåchang na agaga' yanggen måsa yan kånno'on. Siña i lemmai mana'lågu gi i chinahan pat mana'ånglo' gi i semnak. Siña ma chåhan i lemmai. Siña ma tife' anai gagada' ha', ma sedi na u måsa gi i hugua pat tulu na ha'åni, ma chåhan, ya ma kånno' yan sensen niyok. Siña lokkue' i lemmai ma chåchak dikike' gi i inanåkko'-ña, ya ma tåla' gi i semnak ya u ånglo'. Hagas ha' tatakhilo' i fa'i gi i halom i nengkanno' i taotao siha. Ma kånno' yanggen manggupot, ya manmana'yåni i taotao siha ni fumatoigue i gipot. Gi i manhagas na manmaloffan, manmanånom i taotao siha fa'i. Anai ma ko'ko' i fa'i gi i famahåyan, mana'ånglo' yan ma tutung gi i lusong åcho' pat lusong håyu, ya u suha i gigang-ña. Guaha do'gas ni' mafa'nana'an sainan do'gas, ni' ma yuma gi i hagas na manmaloffan lina'la' gi i kine'ko' fa'i. Yanggen ma gugan i fa'i, ma ågang pugas. Mana'daña' i ginigan pugas yan i asigan tåsi, ya ma pega gi fina'tinifok ni' mafa'na'an katupat, ya mana'lågu yan hånom finigo' niyok pat hånom. Mafa'na'an i fa'i yanggen måsa hineksa'. Mafa'tengguang i katupat yanggen mane'eguihan pat manmachocho'cho' gi i gualo'. I pigas ni' mana'lågu yan hånom, pat hånom finigo' niyok, ni' mana'te'ok i hånom-ña, mafa'na'an alåguan. Meggagai minaolek-ña i fetfot niyok gi i lina'la' i taotao tåno' siha, gi i hagas yan på'go. Siña ma ålok na minina'i na fotfot. Guaha meggai ma yuma-ña i fetfot niyok, kololo'ña i sensen-ña, låñan niyok, i tigo'-ña, yan i hånom-ña finigo' niyok. Mañaña' i sensen-ña i niyok yanggen månha. Yanggen ma ipe' i niyok, mana'sahnge i tigo'-ña, ya ma so'so' i sensen-ña, ya ma panas. Mana'daña' nu i taotao tåno' siha i tigo' niyok yan hineksa' guatu gi i mapanas na sensen niyok, ya mafa'gimen ni' mafa'na'an laolao. Manmana'yan laolao i fumatoigue i gima'. Ma kåmyu i åmko' na sensen niyok, mana'lågu ya mafa'låña. Ma chule' i låñan niyok ya mapalala'i gi i tataotao-ñiha. Ma yuyuma i låñan niyok yanggen mane'eguihan, yan lokkue' mafa'a'åmot. Ginen i fetfot niyok lokkue', numa'guaha gimen ni' mafa'na'an tuba. Yanggen guaha u fama'tuba, ma utot i pengka' fine'nina, ya mana'chetton bongbong ni' u fakti i tiniho'-ña. Mafa'na'an i hånom pengka' ni' mafakti gi i bengbong tuba. Gi halom i maloffan siha na ha'åni, ma utot i pengka', ya mafakti i tiba. Ma yuma i niyok lokkue' gi i fina'tinas. I la'amko' na månha ni' mafa'na'an må'son, mana'lågu yan i panglao yan i ihang. Mana'daña' i kinamyon i mahetok na sensen i niyok yan hånom, ya mafugo' huyong i hånom finigo' niyok, ni' ma yuma gi i nina'lågun guihan yan åggon siha. Laolao i lådidi na gimen ni' mafa'tinas ni' tigo' niyok, sensen månha yan hineksa'. I taotao tåno', guaha ha' nengkanno'-ñiha gå'ga' manggugupu. Guaha na gekpu siha ni' manmakånno' nu i taotao tåno' siha. Siha i sali, i gekpon å'paka', i tettot, i kekko', yan i sasngat. Sumåsaonao i fanihi gi i nengkanno' ginen i halom tåno'. Takhilo' taiguihi på'go i fanihi na nengkanno' gi i taotao tåno' siha. Meggai na fanfa'tinasan siha ma yuma ni' i manmofo'na na taotao siha. Fektos siha ni' manmafa'tinas gi i nina'lågun nengkanno' mangginen i tinanom niyok, i akaleha' tåsi siha, i åcho' alutong siha, yan fina'tinas sahguan ginen i inai yan i edda'. Gi halom i chåhan, håcha na tumaimanu-ña nai manna'lagu i manmofo'na na taotao tåno' siha dågu, suni, gapgap, lemmai, yan guihan. Fina'mo'na, mana'fansåhnge i guinahan i gualo' yan i guihan siha ni' u fanmachahåni. I fina'hågua, maguaddok dångkolo na leyok, anai ma po'lo i manmapanas na åcho' alutong gi i sanpapa'-ña i leyok. Ma po'lo manånglo' na håyu yan mandikike' na åcho' siha gi i sanhilo' i åcho' alutong siha. Ma songge i håyu, yan ma nangga ya u fama'pinigan. Mana'fanuha i pinigan siha, yan manmachalapon i manmaipe na åcho' alutong siha. Yanggen manmachalapon i åcho' alutong siha, manmapo'lo i dågu, suni, lemmai, gapgap, yan guihan gi sanhilo'-ñiha. Ya manmatampe ni dångkolo na hågon siha, manmaipe na åcho' yan odda' siha. Mana'lågu i nengkanno' siha, taiguihi i inanåkko'-ña yanggen mamokkat hao ginen Aspengo guatu gi iya Piti. Ya ma tutuhon mana'suha i hågon, åcho' yan odda' siha, ya ma laknos i manmånnge' na nengkanno' siha ginen i chinåhan, ni u mafakkai gi i taotao siha. Palu na mafa'tinås-ña i nengkanno' sa' i inasne nu i asigan tåsi. Nina'fanmaok i guihan siha nu i asigan tåsi. Gof takhilo' i lisong yan lommok gi i nina'lågun nengkanno' taiguihi gi i fina'tinas putbus pugas. Mafa'tinas i lisong yan lommok ginen i åcho' alutong. Mayuma i lisong yan i lemmok gi i tinitong, ginilek, tinigis, yan nina'lågun tinanom gi i sanhalom fina'tinas nengkanno'. Takhilo' lokkue' fektos siha ginen i tinanom siha gi i fina'tinas nengkanno'. Guaha meggai siha na guagua' tinifok ginen i hagon niyok siha, taiguihi i katupat, i kettot, anai mafa'sahguan nina'in pugas, yan i guagua' ni mafa'sahguan kinenne' guihan siha. Mafa'tinas sahguan nengkanno' ginen i hagon åkgak siha. I guafak ginen i hagon åkgak siha. Mahafyi i tinala' guihan, yan palu na nengkanno' siha, yanggen manmatåla' ya u fanånglo'. Tefan, i guafak ni mayuma yanggen u fañocho. Manmabalutan nu i hagon chotda siha i nengkanno' ni u fanmachåhan. Maolek i tinifok gueha sa' siña ha na'maolek i kinalamten i guafi. Takyinima siha i tinanom pi'ao. Ginen i pi'ao i sahguan ni mayuma gi i finakten hånom yan nengkanno'. Ya mafa'tinas sen kalaktos na se'se' siha ginen i hayu-ña. Guaguaha ha' palu na fina'chachak siha gi i fina'tinas taiguihi i akaleha' tåsi yan palu na åcho' siha. Mayuma siha kakaguas akaleha' tåsi ni mafana'an so'so' ya u so'so' i sensen i manha. Mayuma lokkue' i kamyu ni mafa'tinas ginen i akaleha' tåsi yan håyu gi i kinamyun niyok. Takyinima i sahguan sa' siña mayuma gi i nina'lågun yan nina'maok nengkanno' taiguihi i inasnen tukon. Tåtte gi i halom i hagas manmaloffan na såkkan siha, guaha meggai na man ina'gu gi i tumaimanu-ña i sahguan siha ni mayuma. Guaha siha na manma'eyak taotao ni ma ålok na siña ma kegangyi na guaha man ina'gu nu i tumaimanu-ña numa'lågu nengkanno' gi i hagas manmaloffan. Manmenhalom i taotao tåno' siha. Ya manmanungo' taimanu tumakyima i guinahan-ñiha gi i tano', långet yan tåsi. I manggaige gi i fi'on-ñiha siha, numa'fanlå'la' siha. Ginen lågu na manmåtto. Hu giya na fulu na låta. Manmomom nu i taimanu gi tåsi. Fanangga gi sagua hågon-ña. Fanangga i maga'håga. Fanangga yan fanekungok. Fanekungok i katten kulo. Sa' mane'ennun i mañaina. Sa' mane'ennun i mañaina. Butut i tali. Butut i tali, ni kumuku i haligi. Guiya i fine'nana, tumåkto gi guihi na maisa. Na tånen maolek, na atan una, tumåkto gi hilo'.